Ño Kribo, Nidrini, Kädrini. Juta kri bätä kabre, tä kabre, bätä juta kia kia, bätä juta krikri ketakükü. Juta kia kia tä 58. Kukwe ütiäte tikani tärä bä 10 bätä. Niebare krörö, kä mikabare kwe, niebare ni jabe kräke, sribikä. Ne erere, kä jene jene, sribire, ni biandre kuin. Ne kwrere, godo kri känti, ni Ngäbe tä nemen iti, kräbiti sribire, ni tä nüne kätäräte. Ne erere, mikata iti kukwe kädekwe ni Ngäbere kwe. Juta ni blite, bätä juta kia kiate. Ne tä tikani tärä bä 10 bätä. Aune ni dänkien käkwe kukwe ni Ngäbere biti sribi biti. Ne erato, kukwe kira mikata ja tötika juta kri te bätä juta kia kiate. Kukwe kuin kätä ni die mike kätäräte. Ne abokän kädekata Asastran. Ne känti kräkä ngäbere mikata bätä sribeta ni bren kräke. Nun ne känti Ngäbe tä ja ketare, krade dere, dän dike, nun bätä dere. Ju ja tötikara ni krikri kwe, kädekata Ngäbe Buglé, bätä sribire bai. Ne erere, ju ja tötikara, ni bira kwati, ni ngätäite, ni Ngäbere, ni bira kwati ja tötike kukwe kuin bätä. Ni bira sribire jukrä gobierno känti. Ni bira sribire kukwe mada mada bätä. Ne kuin bätä ni dimikaka. Nebe ne ti tä bien ja mräkätre ni Ngäbere ie. Brän matare bätä kärekäre ja die mike gwaire, kukwe